Ijiri ọ kpahe nẹ di igho. E se jiri ta nẹ ohwo mrẹ ta nẹ, o dia evun ẹdẹ usuon ri government o di sun, wa de mrẹ ta nẹ ka rhe mrẹ vughe ni igho emu ọke nẹ wo ka owian vwo orere yẹ, evo asan unu rhe, ọ ri igho na, a di mu ohwo otu ọyen, a de na fo ọtọ, a di ghini mu, ọ vẹ igho na rhivwi, o bi kpe kanrọ. Bro ihwo kọyen kpe kanrọ rhan ba na, bro ihwo? O di te evo, o di te iseti evo, ane e hwe emọ, a ghwa tiọn hwe. O di bi te evo, ota na wo bi tobọ nyo, bo wo nyo ẹsosuọ yen, ihwo na eje ghe gidi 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 na. A se je ni ria-a, bẹdẹ bẹdẹ na wo bi nyo ọfa. Kono wo ru uke oruẹ na? O di te irere evo, a na tin ihwo rayen hwe. O di bi te irere efa, a na yan ja evo. Emerere, emu ruẹ na, ro she kẹ Nigeria na, emu ruẹ, a wa tin abọ na. E fie emu abọ, e fie emu abọ, ke fie emu. I ke fie emu. Idẹdẹ do nwe dumuru, idẹdẹ na yọ nwe, i ke fie emu obo. Ọyena ọbẹ o. Ẹbẹre ọfa ye ichichiri, iwevwi, akpasa tiọna fue ta na bu wevwi yọ, irhi na eje evun ẹbe, eta na eje, e si aye evun ẹbe, irhi na eje evun ẹbe. Ki ihwo efa ri bi vwo obọ, ebe ta na eyin ki suẹn, e de be de akpasa tiọna, e de bu wevwi, a je mu kọ sa ma. A be mu kọ sa ma yen, ihwo na eje riẹn yena o, kono e ta? Kono ye ta? Me ta, me ta nẹ, mẹ kọyen ọvweghrẹ. Me de ta appointment de rhi obọ, o bi te vwẹ rẹ. Me de ta obọ ẹdi ruẹ nẹ, e bi vwe iruo rẹ. Me de ta obọ ẹdi ruẹ nẹ, oshọ ko mu ohwo. Oshọ ko ke mu ohwo, a ta, ọ vẹ yunwe na, a ke vẹ yunwe. A vẹ yunwe, ihwo na eje de vẹ yunwe na, su yunwe na je gbo ko dia obọ, a vẹ yunwe mi o. Evun Nigeria, ihwo na eje vẹ yunwe rẹ oshọ. Oshọ, a de ta na, a de ta ni mẹ vwo brigho, a de ta na, erhuvwu oke nu bigho gbe eta, o di ju obọ eto, a be ta rẹ. A mra de na ja nọ fo, je ru keke, ihwo na eje vwi oha yotọ etinẹ na, ki ohwo ọvo dọ ri ọdọ, ọvo dọ ri igari, eta e brise na rogbo. Ohwo rọ dọ ri igari, o vwi oha yotọ. Ihwo na eje vwi oha yotọ etinẹ na, ani obo re chọriọ, ani ka irhi re jẹ, ri fori, ile rọ jovwo, ra rọ ma guọnọ keke vwẹ evun urhi na, ani obo re rua ẹnwan, ohwo ọvo guọnọ ta-a. Ota na mi ka nọ na kọ na. Ono yọ de yan ta na, ne ja ta na, ono tobọ fo, ohwo rọ to, ọ kobaro ota na? Ota di she vwẹ orere, ọ de dia orere kọyen ota na shere. Ovie orere na, ọyen ohwo ẹsosuọ ka kobaro oyan na. Ee, ọ de me ja mi unu ta-a. Orọnvwọn de shere, nẹ orere nana kẹ wo suẹn, ota de shere, ohwo rọ ka kpahen ota na, ovie orere na, kidie wo yọ kobaro orere tiọyen. Ovie orere na vẹ ilorogun rọye, e ka kobaro oyan na. Kẹ ovie, ovie orere vẹ ilorogun te na, ebrabọ ya wọ. Eya kẹ yen wa ta ni ki rhi nu uje kọ wan. O di te ọ ka ta na, ne eya na ki nu uje, eya na ki nu uje. O di bi te ọnana fa, ane ọshare ye vwẹ uwevwi. Ẹhẹ, ọshare ye vwẹ uwevwi na, ki ọshare kobaro oyan na. O di bi she kẹ eshare na ki mudia, o di ki wa bi ka je ne, eya ke wa ke orure. Ejo, e vwerhe rẹ. Ota ru hwe di shere, wo mrẹ ọshare vuọvo mudia vwọ nẹ, etinẹ kọyen a mrẹ emu ba, eya na ke mue ebe, i ke mue krẹ ebe, i ke vwo gbe. Ọke yena ya ke ka dia eshare, ete wa ni ovie o. Ọ de be dia orọnvwọn ọfa, eshare, ọshare vwẹ uwevwi, ko di bi she okpetu, ke dia eshare be vwọ djẹ. Eshare bu djẹ evun otọ Urhobo na, eshare bu djẹ evun Nigeria na, o di she omi, o di she okpetu na, oshọ ko mu aye, oshọ de mu ọshare, kidie aye ke ruẹ. Ọshare ye djoshọ, ogba na ye djoshọ. E vwerhe rẹ, enabọ na, emu a fuẹrẹn ayen o, evun otọ Urhobo na, evun Nigeria na, a fuẹrẹn ayen o, a fuẹrẹn. Mavọ wọ je te? Ọ ro wẹ gba na, ọ ro wẹ vwo. Kẹ a vwọ ta na nure na, die kọyen omiamiavwe ro ne vwe na, ne je re kerẹ erhansiẹ na cha, ibuebun, ọke rọ na, e se kerẹ aye oruẹ oruẹ, ibuebun, kiri ẹgbanikẹ rẹ ẹbẹre di hwe hwe. Evun urhi na, e siri ovie ọ ta nẹ, ohwo di hwe ohwo, enẹ enẹ ọyen ru ohwo tiọyen. Ki irhe hwe rhan ba na? Die re, irhe hwe evun Nigeria na, irhe hwe Delta na, ọkiọvo na, i hwe eya, eya, isumeri hwe na, amono sa yọnrọn ohwo, a yọnrọn ohwo, ono sa nọ ohwo, a ne yin vwẹ ta rẹ, wọ de ghwa ta na, ebrabọ ya gada. Evun rẹ ẹbe ọvo, avwanre se de vughe. Ane ọshare na, ovie, ihwo rọ vẹ ẹbe dia egodo ki ivẹ vwẹ ẹbe na. Ihwo rọ vẹ ẹbe dia egodo na ki ivẹ. Ọvo ko kpe iruo, ọvo ri vwo kpe iruo. A de djobọe de yọnrọn. Kere se nẹ a niọn kere ohwo wọ vẹ ẹbe dia egodo, o kpe iruo wẹ nẹ, a yọnre rọ vwo yọ ilọkpa mu rọ. A nọ otọ rẹ, e de bi gbe ọke emọ yanran, a be mu ohwo yanrhe yọ, ọyena ko neti. Eyoma. A be dia, a be dia, te me rae na, ọmọtẹ ọ vẹ be dia egodo na, ihwo ivẹ na. O bi nẹ iruo evrẹdẹ na, ovie egodo na, ke bi rhi kpono yanran, kpono yanran, a tiyan ihwo dede na. A nọ otọ rẹ, kidie bi tọrẹ, a be dia ọyen ihwo yena, emu vuọvo bra-a, ke a tiyan ọmọtẹ, ke kpono ọmọtẹ, ke kpono yanran. Ọ nọre. Ẹhẹ, ko ta nẹ oma fọ yen o, oma ke fu we, ọvo ke vuọvo. Ọvo ke vuọvo, ako ke wo ye, ke vwo vwo gbunu, oma di ke fuẹrẹn emerẹ, oma ke se fu we. Ọshare na ko nẹ oma fọ yen o. O bi wo nọ avọ vwo she cha cha bẹrẹ odo ruẹ. Ko bi rhi tu odo ra na, ke bi rhi kpono, oya, ke yan. Ee, e bri tọyọn, e bi tọyọn, e bi ka jẹriọ, are na yo obo re ru, kono be nọ ayen obo re ru, wa nọ nọ, o di te ohwo, o di te ohwo ọfa, o bi te we na, a nọ. Kidie o bi te we, wọ be ta nẹ ka nọ. Ọ ghwa aghwanre, gbe wo ghini ruẹ. Ọ ghwa re mamọ. Ọphran de ghwa re mamọ, obuko yan wan bẹrẹ aghwa ẹwẹn na, wọ kpara ẹwẹn na, si onu, ọ de wọ vwọ ma ghwa rẹ gbọghwa ede ghwu, gbọghwa isio. Evwere ni oshọ, oshọ. Ke wo me ta na, do to do, a da sa mi nẹ kẹ na culture bẹ ro, me vwo wẹ ta nẹ, ọ de be dia evun rẹ ovie, abọta ebe ovie nure na, evun rẹ ẹkuọtọ ri Nigeria, ki je ni bi Nigeria re, orọnvwọn di shere, orọnvwọn kọ di shere, ono kọyen a be nọ? Osun yo ku yo egbe Nigeria kọyen a nọ. A de be nọ, kọ ta nẹ, ọke va nẹ, ọ be ta nẹ, ẹni be phia rẹ, oni be phia. Kono yan nọ? Wọ ta nẹ wo se ru orọnvwọn, kono ke se ru orọnvwọn na? E ki bi jẹ evun orere, evun rẹ uwevwi obo nẹ, orọnvwọn ko shere, ota ko shere, evun rẹ uwevwi. Ọshare vẹ aye ve ma eva. Ono ifo ino kobaro, ọsẹ na, e ka kobaro. Ọ cha je jo nẹ, ẹhẹ, aye mẹ, aye mẹ, aye mẹ. O vwọ kẹ avwanre ne kpe aye. Ogba ọshare, e je ọshare mọ, ogba aye, e je aye mọ. A da ka yan jọ, ọshare ka yan jọ rẹ, ifo kiri oshọ, ifo kiri uguegue. Ko ke dẹrhu obuko uwevwi, na aye rẹ ka vwo udu wo diọn, aye wẹn kẹsa udu diọn. Uyota vwo ohwo chere mu, bi wẹn nọ kẹ wẹ ko rọnvwọn. Kpani je etiọ rọn eva na. Ọghwẹrẹ evun akpọ na. Ọyen sorọ yọyọ nẹ rẹ, eme kpukpu yẹ kẹ ughwu ga awọ vie nu, ka rhe mrẹ vughe ni, da ku ughwu na, ọ dia ọwẹ rẹ. E de phia kẹ ohwo ọfa, wa nẹ, i se ghwu yanran. Ọ di bi te wẹ rẹ, wa nẹ oshọ ughwu mu, kidie oshọ ughwu bi mu. Ọ da se ihwo yena ghwu ra, wo ji ke ghwẹ ra, die oshọ ughwu bi mu we, oshọ ughwu bi mu we. Wọ ta nẹ ughwu na yovwi kẹ ihwo efa na, o di ji te we, ki ji hirhe ovwan ohwo, ọ mrẹ obo ughwu dia. Wo kpa ivu vwẹ urhọke na, die je die dẹrẹ. A rua aye phiyọ. A rua aye phiyọ, ọ di te rẹ evun, ane avwa ọyen ihwo nana. I ghwu phiyọ, ọ di bi te evun nẹ, e fie emu ọvo, a rua aye phiyọ. Ivie ro ba rua aye phiyọ, ilogo ro ba rua aye phiyọ. Turi suẹ, egbe government, lawyer, magistrate, a rua aye phiyọ. E di mu ka ẹdẹ ọvo kpe oguare, ani ọnana uyota na kekeke na, ka guọnọ sa vwọ bẹro, keke wene dẹ, ane odẹ, e be di odẹ na, a de na ka ABC. Tu wọ riẹn kekeke. O rhi bi te ohwo ọfa, ku wo ka guọnọ ishosho ota na eje, asan ro nurhe eje, asan wọ rẹ ogroba eje, ku wo ke vuẹ avwanre ota na nẹ otọ cha. Dẹvọ yen wo te ohwo yena. Die wo bi vuẹ avwanre ota na nẹ otọ rẹ, ani ta nẹ wo omamọ rẹ oguẹdjọ wẹ epha, wo omamọ rẹ lawyer wẹ epha. Evwere ni, ọyen ba kpọ ota na. Ọvọ wọ je te. Ọ ro wẹ gba na, ọ ro wẹ, ọ ro wẹ be sa kẹ me ta na, a yan obaro, iyọ sutune vwẹ ọbioma, wọ riẹn niọ, mẹ vẹ ovwan na, kọ vwẹ ni kpokpọ kpọn te egodo, kọ vwẹ ni kpokpọ kpọn te egodo, okpakpa jovwo, mi rhe cha.